Uksatwa purt'ani jilata Kawi, arunt'asiñäni markachirin. Nayraqata jilata, jilari jumar arunt'ama, kumarusa arunt'arakiñäni taqpacha jilanaka, aka SEO TV nayrar irtapki jupanakaru, kumpachparusa arunt'añäni, ¿no? Aka Alto Pata marka, Qatar marka, sutachxa, ¿no? Jaykuwan aksipki uka jilanak kullakanakaru, kumarusa arunt'añäni aka P'ukrumanqa, Chukiyawu marka tuqinxa, chikatanakaxa arkanisipkarakpachaw, ¿no? Aka SEO TV uks tuqiru, kumarusa arunt'arakiñäni aka pata pampanakana, uka qhirwa tuqinakana, kawkhamxaya aka SEO TV misti, jay ukhakama arunt'añäni jilanakar kullakanakar. Ukhamaw jilanaka kullakanaka khaysa Europa, anqaxa markanakansa, ukhamaraki Brasil, Argentina, Pirwa markanakansa jilanaka kullakanakaxa uñt'asnikstu. Jumanakarusa arunt'anipxaraksmawa jilanaka kullakanaka. Jichhüruxa aruskipt'añäni jilata Kawi, yatxi jupaxa. Aka mimara, khuri mimaratpachwa amtasiwayi aka 11 de noviembre, aka 11 uru saraqataru aka lapaka phaxsinkasina wiphalan urupa ukhama. Khitinakatan yatipkayäta jilanak kullakanaka, jichhüruxa amtasiwa wiphalan urupa. Ukhamat janicha, jilata Kawi? Ukhamaxaya. Componiskiwa, jilata. Nayraqatpachxa jilata Kawi mä video uñt'añäni, mä uñt'aña. Vamos a poner un video uñt'añäni, ukata, ukarjamapi amthapt'añäni, ¿no? Kunjamatsa, kunatsa akaxa amtasiña wakisi, janich wakiski, khitinakas amtapxañanakapa, taqi ukanakatwa jilanaka, kullakanaka, aruskipt'añäni jichha arumanxa. Uñt'añäni jilanak, jilata. Jawira ullunaka sarkata, jaysta niwayta markaxa, chuymaxa suma amtawinakaw imata. Wiphala ukasti janiwa Bolivia markankakiti. Thiya qurpasanakatsa misthuwa kunatixa walja regiones aka Latinoamérica tuqin utjkixa ukanakaruwa representi. Walja markachirinakatakisti aka wiphala ukasti janiwa aliq banderakikiti. Jan ukasti aka wiphala ukasti mä emblema ukhamawa kunatixa pueblos indígenas del Tawantinsuyu ukanakatakixa, kunalaykutixa akanakasti Argentina, Chile, Bolivia, Perú, Ecuador, Colombia, jay ukhamarusa Paraguay. Ukatsti markachirinakasti aka wiphala ukasti jupanakatakixa sañ munaraki kunatixa ch'amampi unxtasipki pueblos indígenas ukarakiwa. Bolivia markansti aka wiphalasti uñt'atarakiwa kunatixa símbolo nacional ukhama. Akasti kunapachata? Akasti uñt'atarakiwa kunatixa 7 uru saraqkipana anata phaxsita kunatixa 2008 marata. Kunatixa Constitución Política del Estado uksarjama 2008 marana. Jay ukhamarusa akasti Decreto Supremo número 241, kunatixa 5 uru saraqkipana lapaka phaxsita, kunatixa 2009 marata. Jay ukhamarusa wiphala ukasti jikatatarakiwa bandera nacional Bolivia markata ch'iqaparu. Jay ukhamarusa 2019 marasti aka wiphalasti yanqhachatawayarakiwa uñjasiwayi. Jay ukatrakiw walja markachirinaka aka Bolivia markansti walpuni unxtasiwayapxaraki. Kunapachatixa Evo Morales Ayma jupasti Bolivia marka irpirikana, ukapachaxa renunciawayxisti, ukharakiwa wiphalaru yanqhachasiwayi kunatixa walja instituciones públicas ukanakansti, aka wiphalaxa apaqasiwayiwa jay ukhamarusa nakhantayasiwayarakiwa. Jay ukapachparakiwa kunatixa policía uksankirinakasti, uniformes ukapanakasti, qhuchuqapxiwa aka wiphala ukxa. Jay ukhamasinsti 11 uru saraqkipana lapaka phaxsita kunatixa 2019 maratsti, walja markachirinakaw unxtasipxi jay ukhamarusa arxatañataki aka wiphalaru. En especial, la nación aymara se está moviéndose en defensa de su wiphala. Hoy día también estamos reivindicando que nosotros no somos parte de ningún partido político, pero somos una nación que hemos sido pisoteados. ¿Por quiénes? Por aquellos que decían ser defensores de la población, como los policías y los militares. ¿Y qué nos han hecho? Nos han pisoteado, nos han baleado, han matado a nuestra gente. Los militares, los policías ya no son nuestro pueblo. Para ellos su pueblo habían sido los blancos. Jay ukhamatraki jichha urusti amt'asiraki wiphala ukan urupaxa. Jay ukhamarusa jichha marakirakiwa mayampi wiphalar utaktasiwayi, kunatixa khaysa Santa Cruz markana. Aka departamentosti amt'askirakinwa 211 maranaka Grito Libertario ukapata. Jay ukhamarusa akansti chikanchasirakinwa khititixa sullkir irpiri David Choquehuanca. Jay ukhamarusa juparakiwa wiphala jikat'awayi, ñä tukt'ayxixa jikat'añxa, ukhatxa walja markachirinakarakiwa khaysa Santa Cruz markatsti aka wiphalxa jiqapxi. Jay ukhamarusa 2020 maransti pä kutiwa purt'ayasxatayna mä proyecto de ley kunatixa 11 uru saraqkipana lapaka phaxsita amt'añataki kunatixa Día Nacional de la Wiphala ukhama. Jay ukhamarusa akasti janirakiwa sarantayatäkataynti. Jay ukhamarusa Santa Cruz markana jichha marasti mayampi yanqhachasiwayi, ukatxa mayampirakiki aka proyecto de ley ukasti luqt'asiwayi. Kunatixa aka proyecto de ley ukampisti thaqasirakiwa aka uru amt'aña kunatixa Día Nacional de la Wiphala ukhama. Jay ukhamarusa sanciones ukanaka utjañapataki khitinakaya wiphalaru yanqhachapxchini ukanakaru. Jichhasti suyt'asirakiwa aka proyecto de ley jaysatañapa. Jay ukhamarusa 2022 maransti aka urusti sumpacha amt'ataxañapataki kunatixa Día Nacional de la Wiphala ukhama. Esperamos que las autoridades nos hagan caso y el 2022 ya estamos festejando lo que es nuestro Día Nacional de la Wiphala. Jilanaka kullakanaka, kunjamtixa uñt'apxta, ay ukarjamawa jichhüruxa amt'asiski aka SEO TV ukanxa mä aymar jilana, jilata Kawi, aka SEO TV ukax irptata, ukhamaraki irnaqirinakapasa aymaranaka, ukhamaraki aka SEO TV ukaxa aka El Alto aymar marka, kunjamtix ninkarasaskayäta. Katari, Katar marka, ay uka markanwa utt'ata, ¿no? Ukawjan jikxatasipxtana. Uka markanwa waljani waranq waranqa jila kullakanaka qamasipxtana. Jilata Kawi, uka uñtañanxa jumasa arst'askaraktawa. Jichhüruxa, a ver, kunats jichhürut qalltañäni, ukat mä qhipaxar kutt'arakiñäni, jutarakiñäni, akata inasa mä 10 mara, jan ukasti 20 mararusa uñtarakiñäni, ¿no? Qhip nayr uñtasa. A ver, kunats jichhürux amtasiñapati janicha, jilata Kawi, y kunats amtasiñapa, amthaptkasina, jan uksaxa kamsasmas, jilata Kawi. Bueno, jilata Rubén, ¿no? Awisaxa kunanaks jan amtxañänixa, armasakiñäni, ¿no? Entonces, ukatwa taqini jiwasanakaxa amtasipxañanakasax, ¿no? Inasa aka markanxa utjapxi akham partidos políticos, ¿no ve? Ch'iqa kupi, ¿no ve? Izquierda, derecha, ¿no ve? Jupanakaxa anchitax jani jiwasan apnaqatäkitixa. ¿No? Jan pachansa. Maysanxa, ch'iqankirinak izquierda kunxa, arskatakur kuna nayrar aptaskixa. Kupinkirinakasti, ¿no? Kunxa, sañäni, Comunidad Ciudadana, Creemos, kunakaraki, kusankasipkaraki. Jupanak pay pachanixa. Ni ancha munapkitixa ka wiphalasaruxa. Ukatjama uñistanaxa, ¿no? Jichhürunakasti utjkitist uka Día de la Wiphala ukasti. Niya, ¿no? Niya. Entonces ukawa llakisiñjamax, ¿no? Jupanakaxa taqi kunaymuni uchasipxixa. A veces todavía sapxiw, ¿no ve? Janiwa qhipaxar uñtañäkit sapxiwa. ¿No ve? Ukatxa uñistana jiwasanaka. No, sapa 6 de agostonxa amtasipxanich. Qhipaxar uñtasipkix. Qhipaxar uñtasipkix. Qhipar, 200 mararu jichhanamaki centenario, bicentenario, sa. Uñtasipki, ukatxa taqi kunaymuni ukham uñtapxix. Sañäni, por ejemplo, fiestas religiosas sañäni, ¿no? Amtasipxanix, ¿no? Por ejemplo, Jesusaraw qawqha marat sutana, ¿no? Todavía qawqha maran jiwana, kunjaman, kamisat, ukhamax jakayapxixa. Ukat kuntakis ukaxa, jilanak kullakanak jutapkixa, wawanakaxa, jay ukaran yatiñanakapatakiya. Pero sititim jan amtxañänisti. Jan qhipar uñtxañänisti. Khitis amtayanixa, ¿no? Entonces, ukhampachparusa jiwasanakaxa, uka pankanak istanwa ukanakxa, qillqañasaraki, ¿no? Lup'iwinakasa, amuyunakasa, kunjamachinaxa, jay ukhamarjama. Ukhakiwa jupanakaxa yatipxanixa, kunach chiqpachawkxa. Porque jichhakamaxa, jupanakaxa, sañäni, por ejemplo, Katarxat parlañäna, ¿no? Khitinakas qillqapxänxa. No, khitinakatim Katarir jiwaykän, uka jaqinakakiraki, ukan masinakapakiraki qillqänxa. No, ukarux janiw walt'ayapxitix, ¿no? Sinus k'arintxapxi, taqi kunaymunis sapxixa. Munañapar. Munañapar taqi kuns lursupxixa. No, pero aunque ukhamächisa, pero jichhakam jakaski uka qillqatatay. Sitim jan ukham qillqatan utjkaspänxa, jani jichhakam yatkasänti. Ukatpi sastan, jilata. Jichhürunakatimxa, sañäni, achachilanakasaxa jan ukham lurawapkaspänxa, janiw wiphala utjatapsa yatxasäntix. Porque jupanakaxa taqi kunsa chhaqtayañjam munapchixa. ¿No ve? Ukapi jiwasanxa espiritualidad uka utjäna, ukanak chhaqtayañ munxapxäna, mä suma líder uka utjänixa, ukan amuyunakap chhaqtayañ munxäna, suma arunakas munapxi, ukanak chhaqtayañ munxäna, anchhit akham wiphalisna, ¿no ve? Entonces, akas utjapunpachäntis janich, como sasa sikt'asapxi, ¿no ve? Ukat mayniri, mayor arst'askarakiyätanxa. Entonces, Tiwanak punkunkaskixay. No, uka punkururaki achachilanakasaxa k'utsupxataynax, ¿no? Ukankaski. Entonces, ukxa janiy jupanaka chhaqtayapkaspatix. No, jupanakanak ukhamaraki ukatxa, ukatpi necesarioxa amtasiña, ¿no? Kunats amtasiñasa, ukata, ¿no? Quizás aka noviembre 2019 ukkamaxa, jani ukham sinawa wali nakhantayapkänti wiphalanaka, ¿no? Ah, ya, ya, ya. Nakhantayapkäntixa, ¿no? Porque, claro, nayraqatax chhaqtayañ munapxänay, ¿no? Chhaqtayapxäna todavía. Pero kay jilanak kullakanakaxa yatiqir sarapki, ukanakaraki, ¿no? Uñstayxapxi. Uñstayxapxi, uñstayxapxi, ukatxa, aka 1970, 80, 90, sañäni, uka maranaka, ¿no? Universidad Mayor de San Andrés uksa tuqina apnaqapxiritsi, ¿no? Aka Germán Chuquihuanca, sañäni. Ukax qhanpachanxa marka yatiñapatak, aymar jila, qhichwa jila kullakanakay uka sartayapxi. Ukhamay, ¿no? Jupanakay, ¿no? Thaqtapxi, ukhamay. Ukatay aka jiwasanchixay. Utjaskarakisat. Chikatanakaxa sañ munapxaraki, wiphalampi banderampix walakiw sañ munapxaraki, ni ukhamäkitix, ¿no? Porque sañäniwa, este, taqi kunasa uñstanchix qhana arupanchix, ¿no ve? Kawkhats bandera jutix, ¿no ve? Janixa nayraqataxa símbolos de estados, símbolos de una nación, ukhamäkäntixa. Sino es que akham grupitos, pandillas, bandas, ukanakankanaya, ¿no? Ukanakay uka qhiwqhatapxäna, así guerra había, ¿no ve? En el occidente, ¿no ve? Uksanay ukham uñstixapxi. Nuwasiw taypinakata uñstix. Pero wiphalaxa, ni ukham taypit uñstkitixa. Bandolero sapxix. Ay, con que tú tapxix, ¿no ve? Este bandera. ¿No? Cuartel mayt'iri jilat sarpachata, ¿no? Sai, sai, taqini, taqini. Uñtañani, polígono uksa tuqinax, ¿no ve? Con wila bandera apnaqapxix. Disparta ukarata, uka, ¿cómo se dice? Banderoleros sapxa. Ah, sa, sa, ¿no ve? Sa, sa, sa. Banderoleros, ya, ¿no ve? Cuando ya akham qhiwirapxapuniw, disparañapaxa, ¿no ve? Ya, si banda sap, ¿cómo hay? Ukapuniski. No, bandas, cuando que te gusta, ¿no? Cuando wiphalaxa ni ukhamäkiti, jilata. Yaqha amuyunixiti, este. Entonces, aka pachpan uñjasiksnay, ¿no? Aka pachpan taqpach kuluraxa akanchix. Sí, uyka ujitatxa, a ver, amuyt'añäni mä k'itampi, jilata Kawi, a ver, kunats jiwasaxa wawanakarusa, sullkanakarusa amthapiñasa, a ver, kunas aka wiphalanki, kunas aka uñañchanki, kunas aka chimpunakanki, kuna chimpt'atasa, jilata Kawi, jumatakixa. Mira, jilata, taqkust amuyu utjixa, ¿no? Taqkast amuyu utjixa, ¿no? Entonces, por ejemplo, sañäni aka nacionalismo aymar saptanakaxa, uksanakatxa mä uñtasnipxaraktay, ¿no? Ukhampach, pero aka wiphalaruxa, o aka gobierno taypin jamak chikatanaka irnaqapxaraki todavía, uka sañäniwa, este, gnósticonakawa, ¿no ve? Esotéricos sapxaraki, ¿no ve? Chikatanaka uka kastanak investigapxaraki, pero yaqha kasta uñst'axapxarakixa, ¿no? Jupanaka todavía janiw munapkänti, ¿no? Estudiante kayat ukasirata, no, kuntakirak aptatasta, ukham sasirixapxi, ¿no? Na estudiante kayat universidad ukasirata, no, kuntakirak jumanaka aptatasta, ni aka utjañapakis, claro, jupanaka axsarapxänaya, ¿no? Aymaras, quechuas, guaraníes, aka nacionalidades milenarias, ¿no? Kunaka símbolos, más símbolos, ¿no? Ajá, ukha axsarapxän jupanaka, ukat janiw uñst'ayañ munapkänti, ¿no? Entonces, jiwasatakixa, aka cuadrasnax mayni explikt'aspaxa. Sai. Aksaruxa siete, aksarux siete, aksarux siete, siete. Kunas uñjasix. Taqpachasa pachpaki, jilata. Aka ch'uxña coloramp, aka q'illump wilampis, pachpa ukch'a, ukch'apurkamaki taqi kunasa. Ukatay sapxi, ukas igualdad, hermano. Uksañ munix sapxi, ukas ukhamarkïchixay. Pero bandera, sañäni banderaxa, ni ukhamäkxatixa. Akjam jit'ataxsinxa, ¿no ve? Irwaqar. Irwaqaruykut. Ukaxa desigualdad sapxi, ¿no ve? Jay ukhamar, claro, ukat akankïya. Chiqpachaski ukax, sietempi mä número katjañ munsnaxa, 7 por 7, apsañani 49, ¿no ve? Jan ukhaxa, sañaniwa, mit't'snasa, pachpaki maysar, maysar churanix. ¿No? Entonces, taqi kunay mistunix, colornakas pachparkani, ch'ulla, ch'ullakitix, ¿no? Qhataski, entonces, ukhamañapaw sapxi, ¿no? Ukhamay modelo de sociedad, ¿no ve? Eso sería para nosotros un modelo. Ukaru jak'achkatañ enseñasax. Pero aka bandera sañän ukaxa desigualdad uka utji, jilata, ¿no? Maysanxa jisk'aki, maysaxa jach'a, ¿no? Kut jach'a ukaxa pobrenakaw sapxi, ¿no ve? Jisk'a uksankasti qamarinakaw, jisk'aki utjas, ukar representax, ukhama sapxarakix, ¿no ve? Uk uñjsnax. Kut jistiti uñjaraksnaxa, chikatanakax todavía aka tierra ukata uñjsnaxa, este significa, pues, este, que se llama, sañäni mineral, ¿no ve? Ukhama parlax, ¿no ve? Esto, aka azul, todo verde, naturaleza, ukhama parlapxarakix, taqi kunayman interpretación lurapxixa, ¿no? Pero walja amuyuniski sañaspa. Ukhamay, ¿no? Entonces, nanakatakixa, ¿no? Chiqpachan akaxa entero representa, hermano. Porque chikatanakaxa, may uñtañänixa, por ejemplo, 21 de junio ukhanxa, morador chuki, este, ch'uxñar chuki, mayji naranjado, nunca, chuki, ukhama, ukham, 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 ukham uñstanix. Tiwanakut uñtat, uñjarman, nayra pachpamampi uñtasmax, ¿no? Entonces, taqpach colora ukankix, ukaru representa, hermano, ¿no? Ukhamarusa, aka taypiruxa, este, chikatanakax uñt'xapxi, ¿no ve? Jach'a qhana sapxi, chakana sapxi, chikata, esotericonakax. Pero jach'a qhanay ukax. Kunas jach'a qhanaxa, ¿no? Ukax intiya, hermano. Aka universo pachanx kunas wal akham jach'a qhanaxa, inti sapxiwa. Ni lunas ukhamäkaspati, ni warawaranakas ukhamäkaspati, ni kunas ukhamäkaspati. Uka sapxi. Entonces, uka se representa, hermano. Ukatpi saskarakiyätan mayüruxa. Uka Tiwanak punkur uñjañänixa. Ukankistiya mä jaqix, ¿no ve? P'iqipax intiskchixay. Ukankchix aka wiphala ukham uchatpachaskchix, ¿no? Quizás que redes uksa tuqinakan publicaskaraktwa, ukankaski, jilata, entonces, uka jiwastakixa mä jach'a qhana, ukaruy tukuytanxa. Castellano, es la máxima abstracción del ser humano a la gran iluminación. Uk sañ muni, jilata, ¿no ve? Ukham uñstanxay, ¿no ve? Kunjams ni dibujt'snax. Chikatanakax dibujt'apxi, ukhamaki dibujt'apxi, ¿no ve? Intxa, lakitan, nayritan, ukhama, jaqiritan, ¿no ve? Pero jani fondo ukar puripkitix, pero jiwasan achichilanakasax wali ukanaka uñch'ukiñatipxatayna, ukatay ukhamar tukuyxapxi. Kunapunis, kunapunis akax sas, uy, ukhamay, ukhamay jiskt'asxsna, janiti. Ukati. Entonces, ukat ukhamar, ukhama nanakaxa tukuyxapxt, ¿no? A veces todavía uñtapxarïta warawaranaka, ¿no? Chikatana sapxi 3 de mayo, ¿no ve? La Cruz del Sur, sapxi, ¿no ve? Chakana sapxi, sapxi. Chakana sapxi, aka constelación, señor, warawaranaka, chachka cruzanaka uñjasmaxa, akan uñjas, kawkitan uñjas, kawkitan uñjas. Pero ninguno es perfecto, hermano. Ni uka jach'a qhanakitixa. No es gran iluminación. Inti sapxi aka universo pachan jach'a qhanaxa. Ukaru representa, hermano. Jilanaka, a ver, sí, ukaxa. Kunapich, say. Uka jilata, janiya snaxa, digamos, aka aymar... Sna ukatakikitixa, ¿no? Ah, ya, jichhax sañäni. Aymaras, quechuas, guaraníes, taqi kunaymaniya, porque aka cultura Tiwanakuta sañäni, ¿no ve? Ukaxa multiétnico era, pues, ¿no ve, hermano? Taqi kasta cultura, ¿no ve? Ukanxa multicultura. A ver, ukat mä kitam qhanañcht'añäni, jilata Kawi. Jichhaxa aruskipt'asktanwa jilata Kawi Kastayampi aka wiphalxata, jilanaka, kullakanaka, jichhüruxa amtasiwa aka wiphalan urupa, ¿no? Ukat kunats amtasi, ukankasktanwa, kunjamatsa aka wiphalax uñstaniraki, kunjams amuyt'irinakax amuyt'aniwayapxi, uka tuqitwa. Anchhita saskiwa jilata Kawi Kastayaxa, aka wiphala, ¿no? Uñacht'ayiwa sañäni, taqi kast jaqiru, taqi kast markaru, taqi kast jaqi janixa pachpäkstantixa, ch'iyar janchinis utjaraktan, ¿no? Q'illu janchinis utjaraktan, akham kunayman janchini utjtanxa, ¿no? Akham p'iqis yaqhipanakanxa wali jach'as utji, akham kunayman atanay. Chhirchhiris utjaraki, ¿no? Nayras akham mayja, ¿no? Ukhamas utjaraktan. A ver, Tiwanakunx kunjams ukax, Tiwanakutpach ukaxa achachilanakax, awichanakas laqanchaniwaya aka wiphal amuyurjamaxa, jilata Kawi. A ver, jilata, chikata, khitinakatimxa uñakipapki uksa tuqinakanxa sapxay, ¿no? Claro, ukapachparu janiw purksnatix, ¿no? Pero uñjañasay, ¿no? Jichha, sitim kunjampunipachansa ukxa uñjañasay. Entonces, ukxa templete subterráneo sañäni ukanxa, p'iqinaka uchataskiya, ¿no? Mä janq'upach p'iqi qalat k'utsutax utji, wilapacha utji, maysa tuqinxa utjarakiw, ch'iyarpachanaka utji, ukhamanakaski ukanxa. Uñtan, uñtan. Uñtan, uñtaniski. Ukhamarus, claro, jach'anapach nayranakans utjaraki, ¿no? Uka qalat k'utat jaqinaka, ¿no ve? Monolito sapchix ukanaka ukhamaskiya, ukankaskiya. Entonces, ukhamatjama, jiwasaysnaxa, ukampi katjasnax, ¿no ve? Ukatpi kunjamt'skiyätan wiphalaxa, janixa mä colorakikchitix, mä colorakikis, sino es que taqkastay, ¿no? Pero paysipjamaxkis, que jani maya jisk'a, maya jach'akitix, ¿no? Entonces, uka, ukhama, entonces, ukhama askarki ukankasipkix, ¿no? Ukhamarus, claro, akawkit lugaranxa, ¿no? Khitinakas todavía jakasiptan, ¿no ve? Uka uru sañäni, jiwasa aka aymaras, quechua sañäni, ¿no ve? Taqpach ukanakaya, ¿no? Guaraníes, mosetenes, lecos, taqpach ukanakaya. Porque a vecesaxa chikatanakaxa payaru jaljtayañ t'aqjañ munstuxa. No, jumanakax andinonakäptaw, jupanakax orientaläptas, ukham, janiw ukhamäkitix, ¿no ve? Porque nayraqat ukatxa parlapchin aka dominio de vertical de pisos ecológicos, sapchinxa, ukham. Porque jiwasan achachilanakasaxa uraqinipxanaya aka vallena, ukhampachparus aka oriente, ch'umi phutut uksa tuqinsa. No, ukatpis están, a ver, ukat kunjams uk uñjsnax, chiqapachan, k'aripachansa, ¿no ve? Entonces, hasta todavía mantawaysnaxa, sutinak jikt'snaxa, uka jawiranakan, lomanakan, katjaskañäni, ¿no? Jan kuchax ukham, juk'am jak'irat saskayätanxa, uka na uñjapunirït uka thuqhurinakxa, qhawan kuna thuqhupxi. Aka jach'atilanakun uchata. Phuyunakan. Phuyunakan, say, say, phuyunakan, say, say. Aka alto, jamach'inakan phuyunakapam. Aka sañäni, suni uraqara, ¿no? Janiw uka utjitix. Uka jamach'i janiw, jani utjitix, ¿no? Khuysana utjix, ¿no? Phutu manqhan, manqhan. Mapa luruskasnax, ukax pä akham sentidoki mistuspa, pero waljaya ch'inakachixa, ¿no ve? Qinaqin thuquña, ¿no ve? Say. Qinaqin todavía te parecía qacha, ¿no ve? Ukax qhawan kuna chutaski. Ukax monte tuqinakanaki utji, ni vallen utjkarakitix. Ukax manqhankit, ukham sañ munixa, entonces ukanakatxa katjanipxiripachan, sarapxiripachan. Mayacht'atay, mayacht'atay jakapxirinax nayra, ukay sañ munaski. Ukay, ukatxay jichhürunakanxa, aka sañäni khuysaxat, khaysa lamar khuykatat jutki jaqinakaxa nuwasayañ munstuxa, ¿no? Aka redes sociales uksanakan uñjsnawa. ¿No? Jiwasaruki a veces colonizadores sañ munxix jilas, jiwas jilanakar kullakanakarukiya. Porque jiwasanakaxa, aka sañäni hermanos quechuas, guaraníes, ukanakaxa, aka continente Abya Yala uksatastanay. Anixay sarkstantixa Europarus, ni Africarus, ni Asiarus sarkstanti, kankasktanaya. Pero khuysaxat jutki ukanaki jichhürunaki jiwasaru jutxa, umanaka akaru hasta avasallamiento luri jutxapxtasa, ¿qué es esto? ¿No? Ukat chikat jilanakarux, claro, p'iqi jarsupxaraki ukhama amuyunakampixa. Yaqhipanakas amuyasikaspay ukhamxa, ¿no? Ukhamaxa jilata, entonces, ukanak jilata amuyt'asiñanakasaxa, ukat sañasaxa, aka wiphala uka jiwastaka, ¿no? Significa diversidad, hermano. Deja más color que quita, ¿no ve? Waljachixay, como los walja jilanakaru representa. Ukat pues están ahorita así, acá Bolivia nak'uñsna, no podemos decir, nos representa a 36 nacionalidades, ¿no? Pero va más allá, hermano. Ani juk'akirakitaxa. Juk'amperuya, pues, porque este es un modelo, pues. ¿No ve? Mä modelo, ¿no? Khamay, ¿no ve? Ejemplo a seguir, ¿no? Es símbolo de la diversidad. Qawqhapansay, ukhamperu stukpan, ¿no ve? Pero es un modelo, está ahí, hermano. No es una abstracción, pues. No, ukhama están ahí, ukankaski jilata. Jallalla, jilata Kawi Kastayampi aruskipt'ataski, ukhamarak arunt'añäni kullaka Nieves Pati Condori, jupasa arunt'asinkarakistu aka wakichäwir, ukham yaqha jilanakasa. Jallallakïpan sasina, jilanaka, kullakanaka, jichhürux amthapt'ataskiwa aka wiphala tuqita, jilanaka, kullakanaka, ¿no? Aka jumanakaxa uñt'aptawa, ¿no? Kuntixa aka tuqitwa aruskipt'ataski, ¿no? Aka wiphala tuqita, ¿no? Jilata Kawixa jist'askistu aka wiphalaxa, sañ muniwa aka markanakax kunayman markanakaw utji. Uka markanakaxa mayacht'atäpxänax nayra pachanakatpacha, ¿no? Tiwanakuxa uk anthapinaxa sasktay jilata, ukax, este, kamsas castellano arun sapxiw ukawjitarux, uka p'uyuxaruxa sapxiwa, templete semisubterráneo, templo semisubterráneo, sasa sutt'ayasipxi. Sutinispachäna aymarat, jilanak, kullakanak. Ukanwa, wayn tawaqunaka, jumanaka sarawayapxam Tiwanakurux, uñjapxätawa kunayman p'iqinaka, jistaxay jilata Kawi, ¿no? Uñtan, uñtani. Yaqhipanaka jach'a p'iqinaka, jach'a nayraninaka, ¿no? Yaqhipanakaxa ch'iyar qalanakaraki, janq'u qalanaka sas, nayraqatpacha. Ukatpi aka wiphalax uñtaystuxa, ¿no? Kamsisa, mä mayacht'atäksnas jaqixa ay ukhamaru. Pero jichhürunakarux kamsis anqäxat jutir jaqirinakax, ¿no? Ukaxa khitinakatix España, uka Croacia, uksanakat purinipxa. Aniw, akaxa, este, masistanakankiw sakinamakis jichhürunaka parlxapxixa, ¿no? Ukax yaqha parlañaspaw, inas arst'awaychiñäni, ¿no? Esta John Murra na anchhit amthapiskayäta. John Murra uka qillqirix siwa, achila, awichasanakaxa, aka pata, suni pata uraqitxa, sarapxäna qhirwaru, saraqapxäna, ¿no? Junt'u markanaka, yunka markar purintapxäna, mistsunipxäna, sarapxäna, wal sarnaqapxäna, qutalakama saraqapxäna, ¿no? Ukhamarak inkan sarnaqäwinakapasa khaysa Centroamérica uksanakkama saräna, ukatti jiwasa sañäni akankakiyätänwa, janiw kunsa uñtktänti, sas, ukhama uñtayañ munapxstux aymaranakaru, jilata Kawi. A ver, kunam kuns amthatsnan. Kamsañs, a ver, ninkhar sasktaw jilata Kawi. Amt'ayañasawa. Akat qhiparus amtaskakiñäniwa, ¿no? Maransa amtaskakiñäni jilanak kullakanaka, kawkinkchiñäni. Kunat, wawanakaru, sullkanakaru, jilanakamp kullakanakampiwa amthapiñ wakisi, ¿no? Amuykipañ. A ver, kunam kuns amthatsnan jilata Kawi aka wiphala tuqitxa. Sabes, jilata, yaqha pachanktanwa. Niwa aka Katar pacha, sino uka pachanktanti, ¿no? Ni ukham pachparusa aka Zárate Willka uka pachankisa, ¿no? Jichha pachaxa estanwa aka calendario gregoriano uksa tuqitxa, siglo 21 están, ¿no? Ukantanwa. Uka kun sañs muna, hermano. Aymar jilanak kullakanaka, qhichwanaka, guaraní ukanakaxa, ¿no? Jani aymarak parlktantixa, ¿no? Aymarxa parlaraktan. Aka aymar jilatanakaxa qhichus parlxapxaraki, ¿no ve? Potosí, Cochabamba, Chuquisaca, jila parte uka nayraqat aymarkamaxa parlapchin, arusipchin, ¿no ve? Jichhaxa qhichwakamaraki parlasapxa. Ukharu castellan parlxapxaraki, ¿no? Chikat jilanakasti portugués, ¿no? Casi Pando, Beni, Santa Cruz ñan uksa sarapxa, ¿no? Khitinakay aymar jilanak kullakanak ukanakayapxs, ¿no ve? Aljañatak, aljañatakixa, yatiqapxa portugués, ¿no? Ukhamar chikatanaka sarxapxa, kaysa Sao Paulo uksa tuqiru, ¿no? Ukanxa pachparaki. Pero sititi juk'ampachar puriñ munapxa, chino mandarins arst'apxaraki. A ver, taqi kunaymani, yaqha ukhamataniya, aymaranaka. Entonces, ukham sañ muntanwa, janiwa Katar tiempo ukhamäkiti. Katarix inas jan qillqt'asiñ yatchini. Tiempoxa, qillqt'ir pankan, qillqt'iris utjapxarakiw. Amuyt'irinakas utjapxarakiw. Lup'iwirakas utjapxarakiw. Porque colonia sañan uka tiemponxa, mä señal, modelo feudal, ukaxa utjchiyäna. Kun sañs munänxa, patronanaka utjäna, ukaruya, esto, ñito, ¿no? Qhusi, ukhamay sapxäna. Wiraxucha. Wiraxucha, ¿no? Ukaruya manq'sa phayiri sarapxäna, awatiri sarapxäna, kuna kuns khumurapipxäna, jan ukchaxa, uka islero sapxiwa, jan ukchaxa, uka, punkusiñaw sasas. O punkus tasi, ¿no? Ukat punkus sapxäna, ukat cuidirin, jan ukchax postillones sapxäna, ¿no ve? Ukanakay jutapxarïtapan aksarux, ¿no ve? Compañeranak caballonak, ukanakar utjapxän, ukhamänay, ¿no? Ukat jupapachpaxa, janiya lup'ipkäntix. No, jani jupapachpasa sum manq'asipkäntix. Chani ukhamäkitixa, ¿no? Aka 1952, ukat uka jaqukiptatax, ¿no ve? Ukkamxa todavía uraqis apaqstunaya, ¿no? Uka señan kusaxat, yaqha yaqha tuqit jutir jaqinaka. Uraqipatxamay uñt'asxapxäna. Ukampi, ukapachpati, ukati, jiwasanki, jiwasan apaqstu, ukat jupapachpa ukar katxapt'asxi, ya está. Nankiw sas. Nankiw sas, ukar manq'ayxaña, kunas uywanakas churxaña, taqkun jupatakïnaya, ¿no? Ukat chikatanakarusti minaru. Mina Potosí. Ukaru igual jilanaka kullakanaka jiwir sarxapxi, ¿no ve? Puta, montón de cadáveres están ahí, hermano. Entonces, chaxa, ni ukhamäkitix, ¿no? Entonces, ukatu están, ¿ja? Churunaka utjapxi, lup'irinaka, amuyirinaka, kumarus qamir jilanaka kullakanaka utjapxi, ¿ja? Chaxa, ukanakati uk'ampinxa, ¿no? Ni ukham pachpäkänitix. Chaxa, ukat pisas están, ¿ja? Kunapachiti mä akham símbolo nayrar apstanxa, jiwasan taqkuna insultos, ¿no? Taqkuna tratos, ¿no? Salvajes, ¿no? Bestias, ¿no? Hordas, ¿no? Taqkunaymani. Kunata. Naxa mä jaqiruxa ni ukham inach'usat jisk'aykiristi, ¿no? Pero atipxanisti. Claro, ukatay jupanakaxa ukhama isxapxaxa. Atipxstuxasi, kunata. Quizás nayraqata jupanakaxa aka señan gobierno, poder uksa tuqinxa, ¿no? Parlamentariopxäna, ¿no? Diputados, senadores, presidentes, alcaldes, gobernadores, concejales. Jupanakamakïnay, ¿no? Igual militares de alto rango, policías de alto rango, médicos, todo el aparato burocrático estaba dominado por esa casta. Pero ahora, ya no observan, ¿no? ¿No? Todo su puesto ya les ha botado, pues, ¿no ve? Ukana mä aymara manti, mä qhichwa manti, mä guaraní manti, jupanaka mantarantixa, ukata, ahora, ¿qué vamos a hacer, pues? Nos está quitando, ¿no? Mä señan vaca utji, ¿no ve? Kunxa, este, vaca lechera, sañän. Ukatxa umasipchïn, ukay jupanakataki Estado, umaqt'asipxän, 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 ukhamay. Kutsax mä ñuñch aparsna, ukhama, mä ñuñch aparsna, alcha, kamachiñan siyapxaya. No, ukhampachparusa, este, aka 1993, 94, ukhama todavía, no, aksa, khaysa pampanakaru, provincianakaruxa, aka ciudad uksa tuqiti jutapxänx, ¿no ve? Kuna alcaldetakisa, subprefectotakisa, prefecto, ¿no ve? Ukham jutapxän. Qillqañ yatis pues janis. Pero basta que uñjapxän, ¿no? Janq'u ajanunxa, hasta jupa autoridad, cómo se llama, jilanakasapxarakïn. Uksanakat q'al anantanxapxi, ¿no? Aka ciudad uksa anantanxapxi. Cha ukat anantanisinisti, ni akapachpan cha ukat arkantxapxaraki, ¿no? Kutat cha diputados, senadores, utjapcha, ¿no ve? Como los, este, presidente, vicepresidente, gobernaciones, alcaldes, aymananaki, todo katxapxi. Chaxa, tukxapxi, iskapxapxi, ¿no ve? Khaysa Santa Cruz uksa tuqiru iskapxapxi. Jilata Pablo, jamayur, masür, walür, jutt'ayasina Pablo Mamani Ramírez, inas uñt'asistu, arunt'añän jupa jilatarus. Siwa, aka élites paceñas, ¿no? Élites, uka qamirinaka, aka nayra pachanaka, ¿no? Utaninaka, autoninaka, walis qamirinaka, ¿no? Ukanxa qamapxän, uka Estadot ch'amsusa. Jichha sarxapxiw saski, uka chiqapuniski ukhama jilatakani. A ver, a veces jaqixa uñt'ayañänstan, ¿no ve? Ukkharakï sapxi chiqawsa, ¿no? Sitim jan uñjkanixa, ukhamakit sapxaspay. A ver, sañän. Ya. Uñt'ayañ khaysa norte uksa tuqinxa, mä provincia Eliodoro Camacho utjänich. Camacho. Aka Chukiyawu p'ukruman uksa tuqinxa, mä avenida Camacho, Mercado Camacho, ¿no? O sea, ¿khitisa gobernador de Santa Cruz? Mä Camacho, sañän, ¿no ve? Entonces, uka jaqixa, claro, patronächïnjay, ¿no? Entonces, ukana, este, sañäniwa, allchhinakapis nay, ¿no? Ukaya apnaqaskixa. Mä criollo paceño, sañän, ¿no ve? Ukay Santa Cruzana, anchita gobernadora. Chiqatanich, uka chiqaya, ¿no? Uka sañ munrixa, nayraqataxa, aka Chukiyawu marka uksa tuqina jakapxänxa. ¿Jichhasti? Santa Cruzanxa. Santa Cruzan. Ukharu may. Ya, ¿no? Aka Percy Fernández. Nayraqata, ¿no ve? Sí. ¿Jichhasti? Johnny Fernández. Alcalde de Santa Cruz. ¿Uka kawkhatarakinsa? Aka Chukiyawu marka uksa tuqirakinaya. Tatapaxa, este, uka mä fundador de partido UCS, ukhamächïna, ¿no ve? Cervecero, sañän. Cervecero. Entonces, akankänaya, aka pachpana uñstayänxa, ¿no ve? Max Fernández, pero jichhasti, Santa Cruz katuqanqa, ukarakïcha alcaldía. Entonces, ukapa ejemplo sañän, ¿no ve? Ukanakay aksan apnaqxapxixa. Khitis jichhaxa aka collas, raza maldita, ukanak saña, amuyunak, ukanak lup'iwinak apanixa. Kamachi ukar apanixa nich. Ukapach thaqhaski, pero ukax patronänay aksanxa, nayraqatax. Jichhasti khaysansti, siki ukhamaskix, ¿no? Entonces, sañän desplazamiento, sina castellana arta, ¿no? Ha habido un fuerte desplazamiento desde el occidente hacia el oriente a esa casta. ¿No ve? Ukhamaski, ukankasipki. Claro, jupanakaxa sapxarakchïna, nayra pachanakaxa, aka Bolivia, ukar nayrat apsuñatakixa. Apantaniñasa jaqinaka, ¿no? Este, apantaniñasa jaqinak, khaysa anqa markat. Europa qita. ¿No? Menonitas, anqa markat, ¿no? Kuti alemán, sañän, aka francés, sañän, taqi uka menonitas, tista, kunak, ¿no? Ukanakay, ukhamat jach'aptañan sapxi, ¿no ve? Ukanakay churapxän, kuta, jichhürunakan aka censos uñjañäni, ¿ve? Chaya, claro, aka marax aka 2022, uka utjarakchin censos, ¿no ve? Entonces, ukan uñjarakiñäni, a ver, kawniris wal idioma, este, utjix parlatanakaxa, arusitanakaxa, uk uñjañäni. Nayraqataxa, castellano, ukxarusti, quechuan, ukxarusti, aymaran, ukxaru kawniris utjix jila. Guaraní, sañän. Janinutix. Alemán. Ukxat uñjañäni. Entonces, claro, Banzerax apantanchinx, ¿no ve? Jaqinakar aksar apanchixa, jila parte alemán arsurinakay. No, ukhamat jach'aptanix, ¿no ve? Ukatay jupanakax sapxixa, no, ya no collas sapxi, ¿no ve? No, ya no collas. Jupanakax uksa, uka jaqinakax. Ukhamarusa, jilata Kawi, inas mä k'itampi, amuyt'añataki, ¿no? Yaqhip jilanakax sapxiwa khaysa Santa Cruz markanxa jilawirixa uka collas, ¿no? Aymara, qhichwanakaw Potosí markata, Chuquisaca markata, Oruro markata, aka La Paz markata, jilawiri sapxiwa. No, uka khitinakatixa uka Santa Cruz pachpamki, ¿no? Uka kasta jaqinakax uka primer anillo, nayrir anillo, uka payir anillo, ukankakiw sas. Kunjams uka tuqit amuytta, ukaxa, ukhampuniti, ukat akat qhiparux inasa Santa Cruzan ist'askarakistaspaw jilanak kullakanakax, ukax p'arxtapxañapatti, kunjams jupanakaxa, uka tuqitxa arsusipxaspan, ch'amanchasipxaspan khaysa Santa Cruz markansa. Claro, anchhitpachasa, uñch'ukisinisipacha, aksa tuqiruxa. Walja jilanak kullakanakaxa, amuyunakasxa, arkanipchixay. No. A veces, claro, jani jiwas pachpa sum uñjañ puriksnataxa, digamos, khitinakatixa uka pachpan jaktan ukanakaxa, ¿no ve? Pero sitim jaksnaxa, suma uñjañanix, kunjamas kamisas uka, ¿no? Entonces, mä libro publict'awayi, mä jilata, ¿no? Allan MacLean, mä americana jaqiw, inglés jaqiwa, ¿no? Cambas y collas, ¿no? 1970, 80, jay ukapacha. Jaya maranakat. Claro, ukapachaxa todavía ni migración, después de 85, juk'am grave, este, sarapchixa Oriente, creo. Ukapachata parlix, ¿no? Arusix. Kunjamaw sis, ¿no? Akham, ukhamachixay, sí, este, Santa Cruz, ¿no? Primer anillo, segundo anillo, tercer anillo, kamuñita, cuarto anillo, kamuñita. Ukxa akham payaru jalaksnax siwa. Aksaxa collakamakiw siya. Aksarusti, este, cambasarki ukham ucht'ixas. Casco, a primer anillo, sí. Ukniri, uknirixa, este, claro, cambakamakiw jakasipxarkix si. Ukat aksarusti, si, uksaruxa, cambakamaki, aksa chikatpachaxa, collakamakix si. Parlaskixa 1970, 80, ukapachanakata aruskil. No, ukhamaru siwa, kunjamsa, aka Norte Integrado, si, no ve, uksatxa, cambanak k'achat k'achat q'anantxapxi si, uksat ukaru. Ukat iskapapxi si, ukaruxa. Ukham parlix, ¿no? Y hasta Alasap, centro Alasap, aka Warnes, sañani, aka San Julián, este, walja, es claro, jisk'a ciudadelanaka utjapxi, ¿no ve? Uka collakamakixiw siya. Collan jaqinakamakixiw. Kamakixiw siya, ukat q'al anawachiw siya. No, ukat ukaru iskapxapxi si, claro. Jupanaka yaqha kast jakapxi si, jani colljamäkit siya. Collan, uka cambanakatakixa, jakasiñan, utanakap sañan, ukaxa sagrado, ukhamaw siya. Ni ukaxa alquilatäkaspa si, yaqharus churkaspati, ukhamarusa, este, chikaw jaruchtat, ukat khuysar abierto, ukhamaw siya. Pero collan al revés, ¿no? Uyux muyuntata, comercio wali alto, utax muyuntata, comercio wali alto, khitirus alquilxaspa si. Uka pachpat qullqap siya, ¿no? Ukat wali qamiriptix, comercio, ganancia jawthiña, ¿no? Comercio parlixa, kawkhanxa, digamos, sañani uka área rural uksa tuqir purichixa, ¿no? Nayraqa trabajadorjamaki qaltas, ukxaparuxa, yastupa katat'as, altas, copa, tu ñoxi. Claro, uñjaraksnay, ¿no? Maymara, khuri maymara, ukhanakaxa. Demetrio Pérez, paja, por ejemplo, soya uksa tuqinxa, este, como presidente era, ¿no ve? ¿No? Entonces, organizacionata, kawkatansa mä potosino uksa tuqinaya, era como rey de la soya. ¿No ve? Ukhamar puri, ukham ejemplonaka waljachixa. Kunjamsa ukham lurapxi. Entonces, uksanxa, claro, Santa Cruz tuqin jila parte, pero ukhat chakamaxa, waljaxaya. Ukhamarusa, mä aniversarionxa, que, jani amta, este, sutipxa mä sociólogo ukarakisarakixa, ¿no? Más 70, 80%, tiene descendencia colla, sí, jupa. ¿No? Santa Cruz tuqinkirinaka. ¿No? Ya está claro acá. Santa Cruz, uka, 70, jach'a ciudad, qawqhasa? 70, 80%. Claro, sí, ¿no? Entonces, claro, ukay, jila partexa, que quechua sañan, aymara sañan, ukanakamaki mantarantawayxtan uksaruxa. ¿No? Y Pan sañan, igual. ¿No? Anchhitax, Pando tuqinxa, por ejemplo, mä estudio lurasnaxa, Cobija uksa tuqinxa, khitinakas, ¿quiénes son los comerciantes más capos? Son los aymaras. Kawksat sapatana, Oruro tuqita. ¿No? Centro comercial, ellos son ya los que tienen el mayor capital. Panaka, ¿no? Escuchan acá, hitsewa, pa mañana, claro, sí. ¿No? Y compas, pero, censon uñjsnaxa, aka 2012, uksa tuqinxa, ¿no? Este, Pando uksa tuqin 50 y 55, 2001, ¿no? 2012-takixa, 110 mil ar por apre. Kawkhat ukataxa uñstix. Chikatpachay, ¿no? 100% sería, pues, incluso. ¿No ve? Cuando multiplica, aksa tuqita uksar sarxapxi. ¿No? Akham yaqachka ciudadela fronteranak uñstayapxi, ¿no? Markachxapxi, ¿no? Entonces, uñjacharaksna, incluso votacionansa, votación tiene, pues, una incidencia étnico, un peso étnico. Uñsna ukata, uksa tuqinxa atipxapxi, ¿no ve? Claro, por la cara. Jilata Kawi, walipa, walipunispa parlañaxa chiqpachansa, kunastanisa, ninkharta arst'askayätaxa, aka jiwaspacha apnaqasiñanxtanwa sasa. Jiwaspacha apnaqasxsnan, kunjams yatiqsnan, jiwaspacha apnaqasiña. Jichha jiskt'a, qhip qhipa jiskt'a tukuyañataki, jilata Kawi. Jilanak kullakanaka, aka wiphalatwa aruskipt'ataski, ¿no? Jichhüruxa wiphalan urup amtasi. Aka wiphala amuyurjamaxa, kunjams aka pachan, jichha pachan, marka, mayni irptirixa, mayni p'iqinchirixa, apnaqañapa. A ver, jilata, khiti apnaqirisa akanxa amuyt'añapawa, ¿no? Khiti jaqinakasa jila parti, ¿no? Kunjam amuyumpisa sartañäni, uka, ¿no? Porque nayraqataxa sañäniwa aka Estado boliviano uksa tuqinxa, mä amuyu utjänxa, ¿no? Mä amuyu utjänxa. Jupanakax sapxixa monocultural, monoétnico, ¿no? Monolingüe. Porque aka Estado boliviano ukaruxa nacional tukuyañ munapxänxa, ¿no? Ukarxa Estado unitario, ukax walpun parlasiñäni. Ay, ¿no ve? Ukan sañäni, mä laxrak arusiña, mä simbolorikiñäni, mä kastakiñäni, ukhamäna amuyux, ¿no? Ukatraqxa walja jilanak kullakanakasa jaqukipasipxchiyänxa aka sañäniwa apellido, ¿no? Ukat ve aka sañäniwa Mamanitxa Aguilar, ukhamaru tukt'ayawa, ¿no ve? Pirqatsti Paredes, ¿no ve? Jan ukchaxa, de Mamanitxa Panqaratxa Flores. Flores. Ukhamay taqikun jaqukipt'ayxapxän, ¿no? Kunatsa Estado neocolonial, o sea, nanaka uñt'apxta, ¿no? Ukay ukham munänxa. Porque sititim apellido aymaraniyätaxa, ni universidad mantkasmatix, ni militarakasmas, ni policíakasmas, ni abogadokasmas. Entonces, jaqukipasiñamay. Ukatpi uñstanaka Víctor Hugo Cárdenas. Pax Chukiwankawsaxa, ¿no ve? Uka tatapax jaqukipxatapaxa, por lo menos akaxa mantarantaniw Cárdenas ukar tukuyaxa, ¿no ve? Ese es un gran ejemplo. Entonces, ukhamanaki utjäna. Entonces, ukham amuyu utjänxa, ¿no? Uka kasta amuyu utjänxa aka aymaranak, qhichwana, ukanaka janixa suma amuyunipkiti, jani lup'iripkiti, ukhamay maynakax lup'ipxänxa. Ukhamaraki aka panka qillqirinakas uñjañäni aka Alcides Arguedas, Gabriel René Moreno, Bautista Saavedra, mismo Franz Tamayo, jupanakax lup'ipxänxa. Entonces, ukhamatjamay jaqukiptayapxäna, ukat tukusiyañ munapxän t'unjaña, ¿no ve? Uka símbolopas jan utjpanti, arupas jan utjpanti, isipas, taqikunas jan utjpanti. Ni manq'apas. No, manq'apach, taqikun chhaqtañañan. Alas, ukhamarus, chikat autorinaka todavía kiswarapasa, laq'apasa, taqikunas janipuni sirwkit, ukhamarukuna puripxän todavía amuyunakapax. Pero jichhürunakan uñstasti, khitinaka jichhürunakan manq'apach aka sañän qañawa, químicos. Juyra jupha sañän, say. Mejores científicos, astronautas, ¿no ve? Sañän maka, taqikuna imun utjki ukanakxa. Ahora recién estoy investigando, pero esto había sido mucho mejor, ¿no ve? Jichhäris sipkixa, ukarux, ¿no? Entonces, ukham amuyunaka utjäna, jila, ¿no? Entonces, todavía, sí que aka sañän uka amuyux utjaskixa. Ukat aka 2019 ukanxa, chikata policianaka sapxchina, ¿no ve? Kamsa, ahora, Ahora sí, sí, ¿no? República, que viva la República, República, sí. Sí, ¿no ve? Ay, ¿cómo parlapxän? ¿No? Ukatpi, jilanaka kullakanaka, uñjanakapa, kunas república ukxa. Porque chikitanakaxa, may liyt'apxani panka, esto había sido república, sapxani, ¿no ve? Pero esa es confusión, hermano. Esa es teoría. La realidad de la República de Bolivia hay que ver, pues. Realidad de la República de Perú, de Chile, de acá países, kunjamas. ¿Ve? Aka república sañ munanxa, ¿no? Donde el aymara, el quechua, guaraní no participa en la política. No tiene que saber leer y escribir. No vota. Son tratados como animales. Tienen que ser condenados a la muerte. Eso era la república. Exterminio. Ya no tiene que existir. Esa es la república, aquí, la República de Bolivia. ¿No ve? Si alguien se levanta, mátelo. ¿No? Ahí está Zárate Willka, uñjasnawa Laureano Machaca, uñjasnawa Santos Marka T'ula, khitinakay, ¿no? Nayra sartañ munchïna, jiwayat. Ukatpï sapxän, khitinakay qillqañ munchïn, cuando se amparas khuchuqat. O khitinakay liyt'añ munapxchïn, nayras k'ilsut ukhama parlapxiriyän, chin jach'a jilanakaxa, ¿no ve? Así es, esa es la república de aquí, donde el indio, ¿sí, no ve? Entre comillas, donde el indio no tiene que tener, pues, nada, ¿no? ¿Y quién tiene que ser el dueño de aquí? El blanco, ¿no? El descendiente español, el criollo. Él tenía que ser el dueño del territorio, él tiene que ser el gobierno, él tiene que ser abogado, él tiene que ser médico, él tiene que ser, pues, ¿no? Gobernador, presidente, senador, diputado, ¿no? Entonces, esa es la verdadera república que se ha visto. Ukhama, uka paisar kut'añ munapxän. Pero ni kut'añ, pues, ya, por eso, ya, otro tiempo. Entonces, hermano, aquel gobernante no tiene que amar esa diversidad que existe aquí. Utjistan, aymaranakar ch'amañchañapa, quechuanakar ch'amañchañapa, guaraninakar ch'amañchañapa, nayrar sartañanak. Esa es la diversidad, hermano. Purapat uñjasiña. Ukhamañapay, ¿no? Ukata, jiwasatakixa, aka símbolo de igualdad es la wiphala, ¿no? De complementación, de armonía, hermano. Entonces, ukham amuyumpi nayraru irpxañapax, ukakiwa sum jakichapxaña, jan kuchasiki ch'axwaskañani, uka sañani aka lamar kuykara tutapki jaqaña ukanakaxa, amuyasipxañaparaki. Janixa markapankchitix. Jiwasanakaxa akan nayraqat uñstapxtan aymaras, quechuas, guaraníes, ukanaka, jiwasankchi aka uraqinaka, jupanaka khuchat jutirinaka akan dueño sin munxapxi. Jupanakakiraki lup'apxixa, akhama, akhama, ni kut khama kiti jilata. ¿No? Entonces, ukxat taqpach jilanaka kullakanakaxa amuyt'asiñanakapaya. ¿No? Y amuyt'asiñanakapsa, chikatanakaxa arkapxaraki, ukan amuyuparakirakiya. Janis lejwinikaspa ukhama. Porque sapa maynixa lejwinistan, ¿no ve? Amuyt'asiñasayaps. ¿No? Entonces, jichhürunakanxa, mä sañäni camuflaje, cortina de humo, como apnaqapxi, ¿no? Masista, sinónimo de indio de mierda, así. Así es, hermano. No, basta que mä opinión imparcial arsütaxa, ya te están insultando. ¿No? De un lado, del otro lado. Chikatanak sapxi, todavía no hay racismo, sapxi, ¿no ve? Pero leen, pues, redes sociales, puta, el insulto es terrible. ¿No? Y todavía acá, que tiene que redes sociales que están acá, apnaqapxi, ¿no? ¿Quiénes serán, pues, los capos que están manejando? Y basta que del otro lado alguito dice, ya están, hermano, ya eliminando. Eliminando. Saqtayxapxi. Pero mientras a los que están, digamos, atacando, no hacen nada, a gusto, a su sabor, pues están, pues, trapeando, bombardeando, hermano. No, tristemente, así está la realidad, hermano. Jallalla jilata Kawi, jupaxa arst'awayistu jilanak kullakanaka, mä irptirixa kunjamsa aka wiphalarjam irpnaqaspa. Chiqpachansa aka wiphalax yatichistuwa jaqipura uñjasiña. Jan maynir jisk'achaña. No, jan maynix patxankaspati, nayax janq'ütwa, ukat jumaxa ch'iyar janchinïtawa, o jumaxa nayrapachanakax esclavos ukhamanak apnaqapxäna. Janiw, janksasti purapata. No, kunjämsa uñjasna. Jumatixa criollo ukhamästa, jumatixa mestizo ukhamästa, ¿no? Ukax kunjamatsa jiwaskasta, aymar qhichwarusa uñjsnan, sumankañ, sumanjama. No, jumatixa p'iqinïstax yasna khatarakisman, kun maynis apnaqarakispan, ukat jiwas taypinxa amuyus utjaraki, ukhamaw jichhürusa, jichhüruxa, jilata Kawi jupaxa qhanañcht'awayistu jilanaka, kullakanaka, jallallakïpanaya, amuykipasipkakiñäni, ukhamaraki aruskipt'asipxañanakasakipunirakïspawa, aksansa, uksansa, taqi markanakampisa. Jikisiñkam jilata Kawi, askïnanpuni SEO TV, aka Aruskipt'asipxañanakasakipunirakïspawa uka wakichäwirixa, aka amuyunak qhanañcht'irix jutaw jalaniwayta jilata. Ukhamaw jilata, ¿no? Maruraki, ¿no? Jallallt'am jilata, waliki, kstuqir jawst'anista aruskipt'añataki, aka wiphala uksa tuqina, jilanak kullakanaka, janiw jichhürutxa armasiñanakasakiti, taqini amtañanakasaxa. No, janitim uksar sayt'asipkasänxa. No, khitinakatim khusat jutapkänxa, ukanaka jiwasar t'aqhichapxistaspänwa. Pero ukhatsa saqsitanwa, istanwa, ukhakamaki. Kankasitanakas. Ukharu sayt'asitan jilata. No, jallallakiman jilata. Jallalla jilata Kawi, jallalla jilanak kullakanaka, qhipürkamäpan.